اج کل منگلا ڈیم نا پانی بڑی سپیڈ نال نیچے لئی رہیا، اور منگلا ڈیم نے پانیاں وچ لہراں وی زیادہ ہوئی رہیاں۔ اے مسجد ڈڈیال نی سب سوں پرانی اور تاریخی مسجد ہے، جیڑھی منگلا ڈیم نے پانیاں وچ اچھنی ہے سالوں سال۔ منگلا ڈیم وچ سالوں سال اچھنے نی وجہ سوں اے مسجد سالوں سال ڈیمیج ہوئی رہی ہے۔ دیواراں وی اس نیاں صحیح سلامت سن۔ پچھلی واری اساں جسلے آئے ساں، کچھ تاں قبراں اساں کی اتھا صحیح سلامت اس ویلے نظر آئی رہیاں سن، پر اج کل انہاں نے اساں حالات چیک کری کنا، کچھ تاں قبراں بالکل ہی ڈیمیج ہوئی چکی ہیں۔ صرف اساں کی اتھا اٹاں ملی رہیاں۔ یہ اساں کی جڑیاں اٹاں نظر آئی رہیاں نا، یہ وی قبراں نیاں۔ پر پتہ اتھا ایسا چلی رہیا کہ کوئی بندہ اتھا آیا ہویا اور ٹرالیاں اٹاں نیاں سٹی گیا ہویا۔ تے اے تساں کی پڑی نظر آئی رہی ہوسی ہے، پڑی آلا حصہ نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اے پانی آنے پریشر نال روڑی تے اتھا آیا۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو ہے، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت ہی پھر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کنی تے۔ تے اس ویلے میں موجود ہاں جی منگلا ڈیم نے ایریا وچ۔ اج کل منگلا ڈیم نا پانی بڑی سپیڈ نال نیچے لئی رہیا۔ اس نی سپیڈ اتنی تیز ہے نا، اتنی تیز ہے نا کہ اے اج کل لپڑائی وی نہیں دینا پیا۔ اساں تاں بڑی کوشش کرنے کہ اسی کی لپڑی کرنا، پر اس نی سپیڈ بہت ہی تیز ہے، بہت ہی تیز ہے۔ اس جگہ سو تھوڑے جے ساں اپر اچھاں تاں اس ایریا وچ تساں کی بٹے ہی بٹے نظر اسن ہے، کیونکہ اس جگہ نی صفائی کونی ہوئی ہے، اتھا کنکاں کون رنیاں۔ اگر رنیاں ہوئیاں ہونیاں سن نا، تے اتھا بنتیاں ہونا باڑیاں۔ اساں اتھوں تھوڑے جے اگے اچھنے آں۔ تے اس جگہ انہاں جگہ صاف کیتی ہے۔ اتھا پتہ لگنا کہ کنک راہی جاسی ہے جنوں۔ بٹے تے انہاں کٹھے کیتے، پر چائے کونی ہے۔ باڑی چ ہن صرف ہل پھرنے جوگی رہنی۔ اگر اسی چ ہل پھری گیا، ٹریکٹر پھری گیا، پھر صحیح ماحول بنی جاسی ہے۔ کنک اے دے دنا دن نکلتی ہوسی ہے۔ اجا اس باڑی چ کنک کون رائی نے، تے جے رائی اڑی نا ماحول بنی جاسی ہے۔ تے پلونی ہن تکی کنو تساں اس ویلے کتنی ہوئی وی ہے۔ پچھلے سیزن ہی اتھا کوئی کنک نے دانے آئے سن، او وی ہن جمے وے۔ پتہ نہیں اتھا چھانٹا ماری گیا آلریڈی، او کنک جمی وی ہے یا ویسے جمی وی ہے۔ پر اتھا تکی تے یہ حالات لگنے کہ اتھا چھانٹا ماری گئے، کیونکہ اتھا لکھتی وی ہے کنک، تے کنک نے اساں کی دانے وی نظر آئی رہے کچھ جگہ پر۔ تو سو مین اتھا او چھانٹا ماری گئے۔ کچھ تاں کنک باہر نکلی آئی ہے، تے کچھ دانے اتھا اجا پھٹے نہیں ہے۔ اے کہ انہاں اتنا چھانٹا ماری اڑیا نا، جنہاں دانے نکلنے سن نا، او تاں نکلی آئے۔ تے باقی منگلا ڈیم نی تساں کی صورت حال چیک کراں۔ اپر میدانے تاں پانی ختم ہوئی گیا۔ ہن صرف رہ گیا جی کسیاں تے نالیاں وچ پانی۔ تے عوام اتھا آئی رہی ہے منگلا ڈیم نے ایریا وچ۔ کچھ تاں لوک کنکاں رہے، کچھ مچھیاں پوڑی رہے، کچھ انجوائے کری رہے۔ او پار سا چیک کرنے اس وقت پاپے مچھوے وچ اے پوڑی رہے اتھا منگلا ڈیم نے پانیاں وچ مچھیاں۔ ہن مچھی کتنی اک لگنی ہے، اس گلا نا تساں کون پتہ ہے۔ اے ہن ظاہرا جڑے پوڑنے انہاں کی پتہ ہوسی ہے۔ باقی خشکی پر اے صورت حال ہے۔ اے تاں پاپے کوئی چھانٹا ماری گئے۔ تساں کی واضح اتھا دانے نظر آئی رہے۔ اے نیچے اساں چیک کری سکنے جی کنک نے دانے۔ اتھا جو چھانٹا ماریا گیا نا، اج کل ہی ماریا گیا، کوئی پرانا نہیں ہے۔ شام نا ٹائم ہے، منگلا ڈیم نا جا ویو بننا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بننا۔ دل ایہے کرنا کہ بندہ اتھا منگلا ڈیم نی چی ٹہریا رہے۔ او تاں پاپے اتھا گئے پانیاں نے اندر۔ اے تساں چیک کرو جی، مچھوا اتھا لگا ہویا رار پار ہونے واسطے۔ اس مچھوے نے ملاح پتہ نہیں کتھا گئے۔ ملاح تاں میں انہاں کول چلے ہی گئے۔ اے ہے کہ مچھوا اتھا لگا پیا ہویا۔ اگر اساں کی چلانا چلانا سی نا، تاں اس مچھوے کی اساں لے کے نا، تاں او ڈھیری تے جانا سی ہے۔ خیر، ہن اساں کی چلانا اچھنا ہی کونی ہے۔ فیر کہہ ہوئی سکنا، اس مچھوے کی اتھے چھوڑنے آں اساں، تاں کنے آں اگلا راستہ۔ اج منگلا ڈیم نے ایریا وچ ہواواں بڑیاں تیز چلی رہیاں، جس نی وجہ سو منگلا ڈیم نے پانیاں وچ لہراں پیدا ہوئی رہیاں اور پانی شناٹے مارنا پیا۔ اور ایہہ پانی اس سائیڈ پر ٹکرانا نا، تاں پھر اتھا مختلف آوازاں پیدا کری رہیا جی۔ اور اس پانیاں نی جڑی ساؤنڈ ہے نا، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری ہے جی۔ سننے وچ تاں میں نا چس آئی جانی ہے جی۔ لاسٹ ٹائم جس اساں آئے ساں، اس ویلے اے کلرواڑی مسجد پانیاں نے اندر سی ہے۔ اے مسجد ڈڈیال نی سبھاں سوں پرانی اور تاریخی مسجد ہے، جیڑھی منگلا ڈیم نے پانیاں وچ اچھنی ہے سالوں سال۔ اس مسجد نے بڑے بانے کہ اے مسجد مغلیہ دور نی ہے۔ سو مین اے مسجد 300، 400 سال پرانی ہے۔ اور بانے کہ اے مسجد اس وقت نی جامع مسجد ہونی سی ہے۔ اس نے ارد گرد بہت ہی بڑا گراں ہونا سی ہے، جیڑا اج کل ویران ہوئی چکیا ہے۔ جس نے اثرات اساں کی اتھا نے خسرے بٹیاں سوں، اس مسجد سوں اور اس بہت ہی بڑے اور قدیم قبرستان سوں ملنے ہیں۔ پچھلی بار اساں جسلے آئے ساں، اے مسجد اسلے پانیاں نے اندر سی ہے۔ اساں اتھوں آئے ساں پیدل اور اس کھڑکی سوں اندر گئے ساں۔ اج تاں اے مسجد پانیاں سوں باہر ہے۔ راستہ بھی بالکل صاف ستھرا ہے۔ سو اج اساں فرنٹ سوں جاساں۔ سبھاں سوں پہلوں اساں اپنیاں جتیاں اتھا لائی اڑنے آں تاکہ مسجد نا تقدس پامال نہ ہوئے۔ تاں باقی ماشاءاللہ مسجد تساں تکو ہے جی، بہت ہی خوبصورت اور پیاری مسجد، جیڑھی اج کل نی مسجداں کی بھی پچھا چھوڑنی ہے۔ ماشاءاللہ، باہروں خوبصورت ہے، اس توں زیادہ اے اندروں خوبصورت ہے۔ اے مسجد پچھلی بار نی نسبت اس بار زیادہ ڈیمیج ہوئی ہے۔ پچھلی بار اے بھی ڈیمیج اسی کو نہ سی ہے۔ تو علاوہ اے کھڑکی جڑا اسی ڈیمیج ہویا، اے بھی ڈیمیج کو نہ سی ہے۔ سو مین منگلا ڈیم وچ سالوں سال اچھنے نی وجہ سوں اے مسجد سالوں سال ڈیمیج ہوئی رہی ہے۔ اس توں بعد اے دیواراں اس نیاں صحیح سلامت سن۔ تے اے چیزاں اس نے صحن وچ کو نہ سن۔ تے جس نا مطلب ہے کہ چیزاں اس نیاں پوڑی رہیاں، دیواراں اس نیاں پوڑی رہیاں، سیمنٹ پوڑی رہیا، جس توں محسوس اساں کی اے ہوئی رہیا کہ اے مسجد وی بہت جلد ہی ختم ہوئی جاسی۔ فیر اس مسجد دیاں یاداں ہی رہ جاسن۔ تے اس مسجد نال بالکل ہی بہت ہی قدیم اور پرانا قبرستان ہے، جس نے اثرات وی آلموسٹ ہی مٹنے پئے۔ جس نا اندازہ تساں انہاں قبراں سوں لائی سکنے ہو، جڑیاں فل ڈیمیج ہیاں اور بالکل زمین نے لیول ہو چکی ہیں۔ اس جگہ پتہ ہی چلی گیا کہ اتھا بندہ پیدل نہیں جائی سکنا۔ تے پانی اس نے بالکل ہی نال ہے۔ پچھلی واری اساں جسلے آئے ساں، کچھ تاں قبراں اساں کی اتھا صحیح سلامت اس ویلے نظر آئی رہیاں ساں، پر اج کل انہاں نے تساں حالات چیک کری کنا، کچھ تاں قبراں بالکل ہی ڈیمیج ہوئی چکی ہیں۔ صرف اساں کی اتھا اٹاں ملی رہیاں۔ اے اساں کی جڑیاں اٹاں نظر آئی رہیاں نا، اے وی قبراں نیاں آئیاں۔ پر پتہ اتھا ایسا چلی رہیا کہ کوئی بندہ اتھا آیا ہویا اور ٹرالیاں اٹاں نیاں سٹی گیا ہویا۔ جڑیاں چھوٹیاں قبراں سن، او تاں اساں کی اتھا نظر آئی رہیاں اٹاں نے اندر۔ پر جڑیاں بڑیاں قبراں سن نا، انہاں نیاں صرف اتھا اساں کی اٹاں ہی ملی رہیاں۔ اے اٹاں اتھا نیاں نہیں، اے پانیاں نال اتھوں اپروں روڑی تا آئیاں۔ ظاہر ہے اے اتھے صرف اتھے نی قبراں نی نہیں ہونگیاں۔ اے اپروں روڑی تا آئیاں اور اے ساریاں اتھے دندی پر اچھی تے کٹھیاں ہوئیاں ہوئیاں۔ اے دا وی قبر ہے، اے دا وی قبر ہے، او بن نیچے جاؤ، او وی قبراں آئیاں۔ اس نے اثرات تساں انہاں اٹاں سوں لائی سکنے ہو جیڑیاں سیمنٹ آلیاں آئیاں۔ اے او قبراں اکھڑیاں آئیاں اور اتھوں نیچے گیاں آئیاں۔ اگر میں تساں کی دسی سکاں تے اے دا تساں کی پڑی نظر آئی رہی ہوسی ہے، پڑی آلا حصہ نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اے پانی نے پریشر نال روڑی تے اتھا آیا۔ اس نے اپر لکھائی وی ہوئی ہوئی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھیا، فتح محمد ولد بگا، 25 جولائی 1956۔ اے 1956 نی قبر ہے۔ اے ہن پتہ نہیں کتھوں روڑی تے اتھا آئی ہے پڑی، اس گل نا اساں کی کو نہ پتہ۔ اے ادھروں وی روڑی تے اچھی سکنی ہے، اتھوں وی روڑی تے اچھی سکنی، تے ادھوں پچھوں وی روڑی تے اچھی سکنی، کیونکہ اے ڈھلائی ہے۔ تے پانی جسلے ڈھلنا، اتھوں پریشر نال ڈھلنا ہے۔ اس نے نال جڑیاں اٹاں اچھنیاں آئیاں، او فیر او نال کنی تے آئی جانا ہے جی۔ اس واری تاں اے اٹاں اساں کی اتھا نظر آئی رہیاں، اگلی واری ڈیم چڑھیا نا، تاں اے اٹاں وی اساں کی اتھا نہیں ملن گیاں۔ جوں جوں شام ہوئی رہی ہے تاں ہواواں تیز ہونیاں جانیاں۔ اور منگلا ڈیم نے پانیاں وچ لہراں وی زیادہ ہوئی رہیاں۔ اے لہراں جسلے سائیڈ بجنیاں نا، تاں فیر انہاں نی جیڑھی سونڈ بننی نا، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری بننی ہے۔ تاں سننے وچ بڑا سواد اچھنا جی۔ تکنے وچ وی اتنا ہی مزہ اچھنا ہے، پر جسلے انہاں نے اندر جاؤ نا، فیر لگنا ڈر ہی ہے کہ بندہ اتھوں ٹائم نال نسی جلے، کیونکہ انہاں نے اندر نارملی بندہ نہیں جائی سکنا۔ انہاں نے اندر اوہ جاسی ہے جڑا روز جانا رہنا ہے۔ دوستو، اج اساں چیک کرائی ہے جی منگلا ڈیم نی تازی صورت حال۔ منگلا ڈیم نا پانی بڑی تیزی نال نیچا جائی رہیا ہے۔ کلرواڑی مسجد پانیاں سوں باہر آئی ہے۔ جڑے حضرات کلرواڑی مسجد پر اچھنا چاہنے، او اچھی سکنے، پر جڑے لوک پلیر شریف جانا چاہنے، او اجے صبر کرن، کیاں کہ پلیر دربار پانیاں نے اندر ہے، اس نی ڈھیری تے باہر آئی گیا۔ دربار وی اور تقریباً 3 ہفتیاں تک باہر آئی جاسی ہے۔ تاں میں تاں آکھساں کہ تساں مہینے بعد اچھو ہے، کیاں کہ اس ایریے جاسو ہے، چکڑ ہوسی ہے، فیر زیادہ تساں اندر جان نہیں ہون گیا، فیر تساں پریشان ہوسو ہے اور خجل ہوسو ہے۔ سو کچھ دیہاڑے صبر کری کنو ہے، فیر تساں آرام سکون نال اتھے جائی سکنے ہو۔ تاں باقی اج نی تساں ویڈیو تکی ہے، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تاں معاف کریا تے بہت جلد تساں نی خدمت اچ نویں ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔